Taatoo teephee qollee kiinoon tiishooch shoween maach showee kephooche kichoona bi qelloon hakkoyee beshi bare showeena'och teephoon kemooch bi geddii beet shuuraarooche ikkoo qaawee teephoon uumiyone. Ebin digenet Kafi guudee taatoo guudee daggooch beet dubbiyeena'och shuunoon kottiito tunemmona. Eboshi daggooche ikke tunet Shiishoonde dubbiyoo Waana Bolli xuggooch abba ikke teppa wodde hektaare showooch Kafi guudee indee qejjech doono Indaashawo Kabbadna yaabeet guupho danee kottiit. Kottii xaa'ooch danee gimee yibbaatoon geddit Shiishoonde dubbiyee indee qejjech doono Demuse Gebre Maariyam qaawee teepho dubbiyee daqqoona kuphiita shuuniyemmo tunoon arichiitona. Ebino ciinnemmona maaberoona yaw ibaariyoona shuunee bee shuuneena'o tunemmona. Hanaach no geddaa beet programun illa inti tunoona Kafi guudooche waate oogoogee ukkureena'o ubba hini ebi bee xaa'oo beet mooyina'o shuunee bee shuuneena'on. Hiniich ciinooch waatina'one getone. Oogee doono Indaashaw Kabbad yaw Kafi guudee indee qejjechino beetone. Oogee doono Asres Asfaay Kafi guudee Bilxiginee paarti kooree kechi wulleena'ona hillee qejjechina'o doono Ashebbiri ubba kiche hiniich waatina'one getone. Ebino ciinnemmo illa hanaach ebi saatooche kotiresh illan qanniish shaweena'o ini keeji shabaatte qemi raggooch gattoo booyi kichaa illa shookke icimo qaawiye getone. Guudee indee qejjech doono Indaashawo Kabbad boqodoona shuunee beet kishoo yee goyee showoona aacoon yeshii no qelloon hakkoyi beshii bareena ocho bedoo hakkimm yeeyoon danoyich kuphii shuunoo qaawimo tunoon biriyoona guudee taatoo bi gattooch bareet koonjoon geddii shuunee beeto bi tunoono biriitona. Beet gooroon gaachoona ikkotte beteley wodde beetino gurmaasheena'one. Gurmaasheena'o bare xaa'ooch hamaano. Ebich gommona qarajjayina itto shuunoo oogetommo emirikkimone. Ebich gommon no ami gaata yecheet yamoon ceechemonone beetir toon tookkino biicheminone beemo. Wottaan gaawe beet mooyaamone ebiyaa beetoochena and maashinoo geddiina traakteroona goona kaafoo qannaste beet shalligoo beet. Ebin gubbich gamichi gamichi hamonoo gaawe getona. Ash giidoona wodde kaallo hammii beet mooyina'on traakterooch shaddoona maashinooch shaddoona wodde hektaaro tunemm wodde ango tunemm showoon qamini gooroona bi shuunemm shuunoon daamooch no herecheet mooyoon ichan mukkeree daqqoonan ujinneet moo gaawemone emirikkimone. Ebichan qannite showo shaggite immonan illa Waana Bolla shaggite ishi shindechino. Mono ceeggii ceeggoona guudee raggooch hanaach getone no gechemmo geto. Ebon taa gette 5207 hektaarech mannesho tiimo hini tuniri hanaach jammarere. Beet gooree daggooch no bechemmo tunet goorooch itto shan bedda itto waat mooyo gaawetone, itto ichit mooyo gaawetone. Dubbiyee goyee kooree kechi wulleno doono Shibala Yaang boqodoona dubbiyooch teephee shuunoo taatoona koteet gaboo tooc eemmooch yamii shuunee beeto tunoon biriyoona ebino qoppechina'o degbe boono gabaatii immocho dubbiyoo daboo geddemmone iton. Koonjo imma ashuuna maasoon qannayoona hanaach oogetommona imirikiti kaattoona no guudooch beeti dubbiyeena'ochena yaw nooch beeti shiichee qannayoon koonjo imma no shuunetommona. Hanaach shuuraarikkee xooboon woyim kottiyooch bi geddeet hinnoone beeto. No yecheet yamo 676 hektaarone. And beet daqqoona nooch qannit maaso 273 hektaare showone. Ebereeno yamoon toocemonone beeti gibenone no beeto. Ebereeno yecheet yamoochena 21,000 dembe hektaare maayi yeeyoon danammonone beeti gibenoo yechaaniye no shuunaa beeto. Illa indittinoona goyoye maach shiichee qannayoon yaw gibirnee shuunoo gooroonane bi shuunee beeto. Ebi gooroon gochecho tunaba ciinnii beeti qoppecho tunaba ubba shafiroon quyoona bi maggee qaawee beeti shiichee qannayeetommooch tunaba dabbimmona ebare shaweetiqqoona shuunee beeti teephee shuuneetommooch bi maggee qaawee beet giidoon bi kechemmooch indi kitinoochina gaachi wocho beshiyo qaawiyo. Xoobooch Kafi guudee indee qejjech doono Indaashawo Kabbad, hillee indee qejjech doono Ashebbiri Kali, Kafi guudee Bilxiginee paarti kooree kechi wulleno doono Asres Asfaay indakka barbare guudoona dubbiyee yaabechina'o danee qoodeteete.